Rèng lakè', bhumè. Iyâ, pas neng-neng, jadi, dek. Neng-neng, Pak. Wahai para bumi dan wahai para gunung, pakolah. Ma'lè ta' patè kesset, bumi itu pasegghut pako. Arè tandhâ kebesaran Allah. Alhamdulillah. Mangkana rèng lakè' bhuto orèng binè'. Anapa? "Litaskunu ilaiha," sopajâ rèng lakè' aromasa tennang. Tennang. Mon ta' andi', ta' patè tennang. Jhâ' alèrèk, bân, Rip. Nèka YouTuber ta' andi' binè'. Ta' tennang. Asap-sepsap ta' temmo karowan. Dhâddhi, ya, pola mè' nemmo è temporan, bân, Rip, jhâ' molè marèn. Ya, apa pong bâdâ tèngghina, ya. Lè pas tangkep deh, Pak Tinggi. Tangghungnga ghulâ ghânèka, Pak. Lempah pelkot ta' katomanè. Empah-empako kanto ta' katomanè. Wis, lanjut. Ollè bârâmpa mennit la? 46. Ah, abit la, yâ. Neng rapat saparapatan, bân, yu. Neng, neng. Engko' èpakowaghi, bân. Orèng mangkada kadhu ombo lè pakowaghi. Anè kadhâng binè', kadhu mako, wah, makè kiyaè nè pako. Wah, la. Pana-panongko. Bân-bân la ghunong, dâ' iyâ la kar ghunong. Kèng ghunong cem-macem, mothakka bâdâ, macanna bâdâ, sabârâ rèta. Apa ta' èmon ghunong? Olar bâdâ, jhâ' ghunong. Alhamdulillah, mangkana rebbhâna bâdâ. Ju-kajuwân bâdâ, nangko ghenna', ca-ranca bâdâ. Ghenna'. Bhumè ta' patè, jâ. Bhumè rè sabbhâr, kèng kemmè'. Buang air kecil, air besar, setengah besar, setengah kecil. Sè lebur, tompoè bhâthang, mayyit. La apes la, Kak. Arè kan tako' ka ghunong. Arè bâgiyân mè bhumè, ta' patè bângal ka ghunong. Molaè ghiri, la nondhu' bhumè. La pas potè ola, la èkemmè'. Aduh, ya Allah, pasabbhâr, Tad Munir. Lanjut. "Wa yuzakkihim," dan membersihkan mereka. Nabi Muhammad ka'dinto para rabu. Tolok ukurnya, kèng bi' orèng èkoca' tolak ukur. Mon sè bhendher nèka tolok ukur. Dhâddhi, mon bhâsa Indonesia sè bhendher nèka tolak ukur, tolok ukur. Kèng ta' lebur kèdhing nè mon tolok ukur. Kèng sè bhendher jhâ' tolok ukur. Tolok ukurnya, ya, tako' pas colok ukur nèka. Tolak ukurnya adalah Nabi Muhammad ka'dinto bukan semata-mata akan menjaga dan mengajarkan di sekitar otak dan telinga, tidak. Tapi Nabi Muhammad ka'dinto ngajhârin areng-bhâreng kaangghuy tazkiyatun nafsi. Apa? Nyoccèyaghin bhâdhân, atè ka'dinto dâ' remma sè ta' kotora. Ma'lè orèng dhâddhi orèng saè. Mangkana nga' pesantren, è dhâlemma kiyaè. È dhâlemma Kè Nasir. Ka'dinto sè jelas kiyaè ka'dinto bânnè namong ngajhâri kètab, tapè adu'aaghi santrè. Napaèn santrè. Nerrakatèn santrè. Dhâddhi, kanapa tojjhuna? Wa yuzakkihim. Wa yuzakkihim. Karena namong, mènabi namong cerdas akal tidak menjamin tèngkana bagus. Cerdas akal bukan menjamin tidak membuat kerusakan. Justru sekarang karena banyak cerdas akalnya, kerusakan di mana-mana. Beri contoh. Malèng nèka mangkèn ta' osa entar ka kandhâng, Kak. Malèng nèka ta' osa entar ka garasi. Mon ngèco'an nèka mangkèn nèka malèng nèka ghun ju'-toju' è romana, ro. Padâddhi hacker. Adâ' pas bisa nembus rekening orèng, lobâr. Ghun ju'-toju' ko'-roko'an, la ollè TCM. Prak. Bisa nembus. Malèng mangkèn. Malèng mangkèn nèka bisa nèpo, para rabu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Apa benar ini?" "Iya, betul, Pak." "Apa anak Anda ada di luar?" "Iya, betul, Pak." "Ini anak Anda sekarang sedang kecelakaan, nèko. Ini mau dioperasi sekarang sedang, mohon kirim uangnya, nèko." Wo, jhâ' rèng la ana' sampèyan. Rèng temporan adâ' husnudzon, mon ka ana' suudzon malolo. Maksod dhâremma, mon èkoca' kecelakaan, dhu matè. Dâ' nèka. Ta' kèra enjâ', ta' kèra bâdâ apa. Adâ', paggun ngejjhit, bhender. Mangkana mon dhi' ana' bâdâ è lowar, ghuru jhit-ngejjhit bâbân. Mon lakè bâdâ è lowar kan ta' patè. Iyâ, mon la ètemmo anu ra paggun ngejjhit. Iyâ, mon kita ètemmo adâ' ta' ngejjhit. Kèng mon ana' nèng pèkkèran, mon. Jhâghân ghering, waduh, dâ' remma, dâ' remma. Iku, iyâ dâ' remma, ghering. Iyâ, nèng la kabâlâ jhâ' ghering, iyâ dâ' remma, dâ' remma. Dâ' remma satèya dâ' remma, iyâ ghering. Suudzon kita ini. Suudzon, mon kana'. Adâ' pas kènèng tèpo. Enga' bilân jân ollè hadiah èkoto setiap pembelian anu. Adâ' kènèng tèpo. Ta' osa entar ka romana, jân nèpo è romana. Ta' osa entarin sè ètèpowa. È, laju toju' ko'-roko'an nèng romana. La ollè pèssè. Mangkèn. Tèngghi, kan? Alakowa ma'siyat mangkèn. Ta' osa entar ka lon-alon, arapa ma' entar ka lon-alon kalisan. Nèng dinna' ya mar-kamar. La totop labângnga. Bukka' kètabbhâ. Apa? HP. Odi'in pakètta. Lèrèng sabârâng. Nyarè apa bâdâ? Teppa' ka HP ghellem manja. Nyarè pangajiân, kor kenceng YouTube. La tatemmo bân Kè Kholil Yasin. Tatemmo bân Ustaz Abdus Somad. La bâlâ la èdingngaghi saarè samalem. Bâdâ ta' osa mabâdâ pangajiân. Bâdâ ta' wang-lowang biaya. Mon parlo pangoca', bân kennal Kè Kholil Yasin, bu nangghâ' malolo ko'. Bilâ? Bân malem. Maghi dhi' ghulâ sèkko' dibukka' tèngghi. Sampè' ghulâ èpadhâddhi obat tidur bân mèya. Engko' èbukka', èpapidato, orèng ngèddhâng anga. San la jâgâ ghulâ-ghulâ teppa' laporan berita. Adhu, tè'-patè' sakalè samalem èko. Cè' teppa' ka obat tidur, cè'. Kèng ghulâ cè' asokkor, ah. Tèmbhâng mellè ka apotèk, mè. Tango-nyongo video. Pola kenceng. Nah, mangkèn nèka para rabu, dunia teknologi semakin canggih, maka pekerjaan-pekerjaan berbentuk kriminalitas juga semakin canggih. Jhâreng mangkèn nèka èbâlâi kabbhi, ma'. Contona è YouTube, empèyan pècè', empèyan. Bagaimana cara membuka mobil yang kontaknya, kuncinya ketinggalan di dalam? Tengok. Langsung pas bâdâ. Apa ta' ngajhâri dhâddhi malèng? Ta' èkarassa kènè'. Kènè' kè èajhâri ngèco' mobil. Jelas? Ta' èkarassa. Bagaimana cara membuka kunci rumah yang kuncinya ketinggalan? Èajhâri. Ta' kèra macarapat. Nèka para rabu. Bâdâ polè. HP rèya matokaran. Dâri aplikasi ka aplikasi nèka, dhi-budhina pas è-cloning, dhâddhi pas tao ka apa sè èkacaca, sè èkabânta, sè malolo, ponapa komunikasi dâri langngè'. Nèka mangkèn canggih mangkèn. Mangkana atè sè parlo èbeccè'. Carana mbeccè' atè lèbât napa? Dzikir, Ka'. Lèbât apa dhiyâ? Èjâmo'na Kuku Bima rowa. Tarèng mapagger. Cap-beca'. Alandu' adâi. Hah? STMJ. Susu telor madu jahe. Ah. Ya henno. Ta' bisa. Jâmona napa? Dzikir. La ilaha illallah. La ilaha illallah.